نجف لائی ونڄے رب، سلامی دا شوق ہے۔ نجف لائی ونڄے رب، سلامی دا شوق ہے۔ گناہ بخشے جاوݨ، تمامی دا شوق ہے۔ ونڄاں نگری مولا علی وچ میں عاطف، میں تاں علی دی غلامی دا شوق ہے۔ واہ، بہت خوب۔ کیا بات۔ ذمے کل خدا دے نظاماں دا کم ہے۔ مشکل کشائی اماماں دا کم ہے۔ چوکاں چ ٻہہ کے چا جنت ونڈیندا ہے، مولا علی دے غلاماں دا کم ہے۔ عبادت ہے کرنی، عبادت دا شوق ہے۔ ہووے سانوں حاصل سعادت دا شوق ہے۔ میرا آقا مہدی ناطق قرآن ہے، شالا ہݨ تاں آوے زیارت دا شوق ہے۔ ناں رب دے ہݨ تاں سرکار آ ونڄ۔ وارث احمد دے مختار آ ونڄ۔ نوکر تیرے التجائیں پئے کریندن، کراوݨ توں ہک واری دیدار آ ونڄ۔ بہاراں دی رت اچ چمن سوہݨا لڳدا ہے، جوانی دے روپ اچ حسن سوہݨا لڳدا ہے۔ جے ہووے عاطف سڄݨاں دے ہتھ دا، میت دے تن تے کفن سوہݨا لڳدا ہے۔ ہائے ہائے، ہائے ہائے۔ واہ واہ، بہت خوب۔ ݙٹھی صبر دی قد اللہ راسیاں دے، ارمان تے حوصلے ہیٹھ آ ڳئے۔ ساݙی دشمن جݙݨ بہار ہو ڳئی، اڳوں عاطف چیت تے ڄیٹھ آ ڳئے۔ لیلامی ویکھ کے ٻولیاں ݙیوݨ آلے پہلے سارے سیٹھ آ ڳئے۔ انہاں نوں مل ڳئے چمن تے رنگ لڳ ڳئے، ساݙے ونڈے تھل تے ٻیٹ آ ڳئے۔ بہت خوب۔ سوہݨا۔ ادوں کیہڑا مصر دا تاج ڈھیائی، جیندے ہݨ وائی سنگت بݨائی ہے۔ واہ واہ، واہ واہ۔ سارے ملک نوں چھݙ کے تیری لو لئی آ، چوکھی دلبر ٹیک دیوائی ہے۔ ہائی آباد دا قبراں ٻیٹ بݨسن، ونڄ غیراں چ عید منائی ہے۔ اے گھٹ احسان ہے عاطف تے، مڈی دیگر ڈھول چوائی ہے۔ تسی کوس ڳئی سک اللہ راسیاں دی، آ اودراں کفن پوایا۔ لاوارث دی رہی سنگت پݨیندی، ارمان آ میت چوایا۔ صفاں درداں ٻدھیاں وت یار جنازہ ہے مہݨیاں آݨ پڑھایا۔ ریہا عاطف سامی ہجر کھٹیندا، میت آ نفرت دفنایا۔